Pergi ke pasar beli bahan-bahan bubur Manado, pulang-pulang mampir beli bubur yang viral di TikTok. Hai warga, mari temani beta pergi ke pasar untuk beli bahan-bahan bubur Manado. Jadi guys, ini beta pigi sekitar jam 6 sore. Oke guys, ini beta langsung menuju ke tempat beli ikan asin, guys. Jadi guys, ini tempat biasanya beta beli ikan asin, guys. Nah guys, kalau bubur Manado itu yang bikin mahal yaitu ikan asinnya, guys. Sekilo saja bisa harga 100 ribu lebih, guys. Dan di sini beta cari ikan asin yang beta maksud, cuma di sini seng tersedia, guys. Ikan asin yang beta maksud itu biasanya ikan dari Surabaya. Tapi karena di sini katanya stok seng ada, ya sudah, beta lanjut beli yang ada saja, guys. Jadi beta ambil ikan yang mirip-mirip. Oke guys, setelah itu beta lanjut beli bawang karena di rumah juga bawang kosong, jadi beta lanjut aja beli bawang putih, bawang merah sekalian. Sekalian sama jagung manisnya, guys. Untuk harga jagung manisnya ini 20 ribu dapat 4 pieces. Kalau sudah selesai beli, lanjut kita bayar dan kita OTW cari ubi ungu, guys, atau petatas ungu. Dan beta beli yang ukuran kecil-kecil begini, satu loyang seperti ini harganya 20 ribu, guys. Lumayan, isinya paling banyak, guys. Dan ini inti dari video ini adalah bubur yang lagi viral di TikTok. Kalau dong nonton TikTok seputaran Kota Ambon pasti tahu bubur ini. Nanti beta coba, bakalan beta spill di akhir video, guys. Harganya per porsi 20 ribu, guys. Nah guys, akang pung alamat pas di depan Hotel Santika, sebelum dapa Hotel Santika kalau dari arah JMP, guys. Oke guys, sebelum pulang mari kotong OTW ke pantai belakang Rumah Sakit Leimena. Karena beta mau ke situ, mau sekalian review bubur yang tadi barusan beta beli, guys. Dan video ini diambil sekitaran malam Jumat kemarin, guys. Sekalian beta mau ajak beta ade jalan-jalan karena beta ade nih jarang keluar, ya sudah, beta antar dia ke sini untuk nongkrong, guys. Seng pake lama, pas sampe beta langsung coba bubur yang tadi beta beli, guys. Akang pung rupa pertama buka seperti yang ada di video ini, guys. Ini semua jenis bubur dicampur menjadi satu, kira-kira rasanya gimana ya, guys? Mari review jujur. Dan sebelum kotong makang, kotong aduk dulu menjadi satu, guys, biar rasanya tuh makin. Kalau menurut beta, akang pung rasa, karena beta pencinta manis, di beta tuh kurang manis, guys. Tapi yang seng suka manis, beta rasa dong paling cocok dengan rasa bubur ini, guys. Oke guys, itu saja. Bye-bye.